Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni, pongipongi Mōnite foki eni, ʻaho 16, māhina ko Nōvema, pea fakatauange ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni. Toʻo ia mei he tohi ʻa 2 Samiuela, pea ko e vahe ko ia hono 23, veesi 1 ki he veesi ko ia hono 7. Ka koeʻuhi foki ko ʻetau taimi, te u lau pē veesi 1. 2 Samiuela, vahe 23, pea ko e veesi ko ia hono 1, fai mei ai ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni. Te u lau atu he paaki motuʻa, pea ko e liliu ko ia ʻa Uesi. Pea pehē hono fakalea. Pea ko eni, ko e ngaahi lea fakamuimui eni ʻa Tēvita. Naʻe pehē ʻe Tēvita ko e foha ʻo Sese, pea naʻe lea ʻo pehē ʻa e tangata naʻe hiki hake ki māʻolunga, ko ia naʻe pani ʻe he ʻOtua ʻo Sēkope, pea pehē ʻe ia naʻe fasi mālie ʻi ʻIsileli. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni ʻoku pehē ni hono fakalea, manatu ki ho tupuʻanga. Pea kapau te u toe fakalea ke toe kiʻi mahino ange, ʻoua ʻe ngalo ho tupuʻanga. Talanoa mālie ʻaupito eni. Kapau te ke toki maʻu faingamālie, pea ke toki lau 2 Samiuela vahe 23 veesi 1 ki he 7, ka ʻoku ou toʻo mai pē veesi hono 1 ke fai ʻaki ʻa e Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e lea tuku eni, pe ko e lea fakaʻosi eni ʻa Tēvita ka ne mate. Pea koeʻuhi ko e faʻahinga sōsaieti ʻoku tau moʻui ai, ko e lea tuku, pe ko e lea fakaʻosi, ko e foʻi lea mahuʻinga moʻoni ia. Taimi ʻoku fakatautau ai ʻa e moʻui ʻa e tangataʻeiki, pe ko e fineʻeiki, pe ko e tamai, pe ko e faʻē, pe ko ha taha pē he fāmili, pe ko ha palesiteni, pe ko ha pīsope, pe ko ha faifekau. Ko e taimi ʻoku fakatautau ʻenau moʻui ke nau ʻosi, ʻoku hoko ʻenau ngaahi lea tuku mo e lea māvae ko e lea mahuʻinga, ʻoku puke ia he kāingalotu, ʻoku puke ia he fānau mo e fāmili, ʻa e lea tuku pe ko e tatau mai ʻa e tangataʻeiki ki muʻa kae kei mālōlō. Ko e lea tuku eni ʻa Tēvita. ʻOmai ʻa Solomone, ʻamanaki ke fetongi ʻa Tēvita, tangutu mai he moheʻanga. Ko e lea tuku pe ko e lea māvae eni ʻa Tēvita kia Solomone, pe ko e lea māvae fakaʻosi moʻoni. ʻA e faʻahinga talatalaifale, faʻahinga akonaki naʻa ne fai, ko e lea tuku, ko ʻene lea māvae kae mate. Veesi hono 1, ʻoku hanga ʻe Tēvita ʻo ngāueʻaki e foʻi meʻa lalahi ʻe tolu. Ko e veesi hono 1, ko e fakamanatu ange ʻe Tēvita kia Solomone ʻa e tupuʻanga. Pea ko e kaveinga foki ʻetau Kalofiama he ʻaho ni. ʻOua ʻe ngalo ho tupuʻanga. ʻOua naʻa taʻomia ʻiate koe ʻa ho tupuʻanga. Manatu ki he feituʻu naʻa ke haʻu mei ai. Manatuʻi ko Solomone naʻe fanauʻi ia kuo ʻosi tuʻi ʻa Tēvita ia. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe Solomone ia ʻa e kamataʻanga. Naʻe ʻikai ke ne ʻilo ia ʻa e anga ʻa e tā mai ko ē ʻa e fili pea mo e faingataʻa. Pea ko e veesi hono 1, ʻoku hanga ʻe Tēvita ʻo ʻohake ʻa e foʻi meʻa ʻe tolu. Hangē ko eni te u kiʻi, kapau te ke fakatokangaʻi ʻoku ʻasi ʻa e fakalea ko eni he veesi hono 1. ʻI he veesi hono 1 ʻoku ʻasi ʻa e kupuʻi sētesi ʻoku pehē. Pea naʻe lea ʻo pehē ʻa e tangata naʻe hiki hake ki māʻolunga. Foʻi lea ko e hiki hake ki māʻolunga, promotion. Pea te u hoko atu leva ʻoku toe ʻasi he foʻi konga lea ko eni he veesi hono 1. Ko ia naʻe pani ʻe he ʻOtua ʻo Sēkope, ē, ʻa ia ko e pani anointing, ʻa e pani ko ē ʻa Tēvita ke hoko ia ko e tuʻi, 1 Samiuela 16. Pea ko e fakaʻosi leva ʻoku pehē, pea pehē ʻe ia naʻe fasi mālie ʻi ʻIsileli, ē? ʻA ia ko e tokotaha tā meʻa lea faka-Tēvita, ʻa ia ko e worship, ē? ʻA ia ko e foʻi meʻa ʻe tolu hanga ʻe Tēvita ʻo fakamanatu ko ia kia Solomone. ʻUluaki, ko hono hiki hake ia ko ia ʻe he ʻOtua, ē? Hono hākeakiʻi ko ē ʻe he ʻOtua, ko hono ua, ko hono pani ia, ko hono tolu, ko e talēniti naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ke tā ko ia ʻa e haʻape pea mo e ngaahi faʻu hiva ko ia he Saame. Ko e feinga ʻa Tēvita ke fakamanatu atu kia Solomone ʻa e tupuʻanga pea mo e kamataʻanga. Tupu foki ʻa Solomone kuo ʻosi ʻi he tuʻi ʻa Tēvita. Pea manatuʻi ʻoku fanauʻi mai ʻa Solomone ʻoku ʻi he palasi, ē, kai pongipongi, kai hoʻatā, kai efiafi. ʻI ai e fuʻu kau ngāue ke sevi, maʻu e paʻanga, koula, siliva. ʻIkai ke ʻilo ʻe Solomone ia ʻa e kamataʻanga. Pea ko e ʻuhinga ia e foʻi akonaki ʻa Tēvita ko eni kimuʻa kae mate, ʻene lea tuku, ʻe Solomone, ʻoku ou kiʻi fakamanatu atu hono hiki hake au ʻe he ʻOtua. ʻOku ou fakamanatu atu Solomone ʻa hono pani au. ʻOku ou fakamanatu atu Solomone ʻa e ngaahi hiva mālie mo e ʻū tātā ko ia he haʻape. Foʻi meʻa ʻe tolu. Hākeakiʻi, ko e pani, pea mo e talēniti ke tā ʻaki ʻa e meʻa lea. Tau kiʻi foki ki he hākeakiʻi. Ko e fakamanatu ange ʻe Tēvita kia Solomone ʻa e kamataʻanga. Ko e kamataʻanga, ko ʻene nofo ʻi he tukuʻuta ko ia ʻo Pētelihema. Ko ʻene kamataʻanga, ko e kamata faingataʻa. Ko Tēvita e foha siʻisiʻi taha, pea ko e fatongia ia e foha siʻisiʻi taha, ko ʻene hanga ʻo tokangaʻi e fanga monumanu ko ia ʻa e tangataʻeiki pe ko e tauhi sipi. Pea naʻe nofo ia ʻi he tukuʻuta ko ia ʻo Petelihema. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ke manako ki he tukuʻuta. Ko e toʻu tupu ko ia ʻo e ʻaho ni ʻoku nau manako pē ki he ngaahi kolo ke takai loto kolo. Ko Tēvita naʻe siʻi nofo umiumi noa ʻi he tukuʻuta ko ia ʻo Petelihema. Ko ʻene talangofua ki heʻene tangataʻeiki ke tokangaʻi ʻa e fanga sipi. Kamata fakaʻofa, kamata faingataʻa Tēvita, siʻi nofo ai pē ai. Tāmateʻi ʻa e laione mo e pea ʻi ai. Naʻa ne tātā ʻene haʻape he vao tā. Ko ʻene fakamanatu ange kia Solomone, ʻa e hākeakiʻi ʻa e ʻOtua, ko e toʻo pē mei he loto ʻā sipi, mei he tukuʻuta ʻo Petelihema ʻo nofo tataʻo loto kolo moʻoni ko ē. Ngaahi lea ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻo nofo he fuʻu palasi, ʻo hoko ʻa Tēvita ko e tuʻi. Pea ko e fakamanatu ange ʻe Tēvita kia Solomone kimuʻa ke mate he mohenga, heʻene lea tuku. Solomone, ʻoku ou kiʻi fakamanatu atu pē kiate koe hota tupuʻanga. Mahuʻinga ʻaupito Solomone ke stay humble. Manatuʻi pē hota kamataʻanga naʻa ta kamata ʻi he hā, ʻi he tukuʻuta ʻo Petelihema, ko au ho tangataʻeiki. Kamata ʻi he tukuʻuta ko ia ʻo Petelihema. Feituʻu faingataʻa. Naʻa ku ʻi ai, naʻa ku tāmateʻi ai ʻa e laione pea mo e pea ʻi he feituʻu ko ia. Naʻa ku taha, ʻoku mou ʻilo koā, ʻoku te sio ki he moʻui ko ē ʻa Tēvita ʻene feinga ke fanofano kotoa kia Solomone ʻa e akonaki. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe sio ʻi ʻuta pe witness, ē? ʻI heʻene tāmateʻi e laione pea mo e pea. Ko ʻene tā haʻape, naʻe tā haʻape pē ia ki he fanga sipi. Hala ʻatā ki ha taha. Naʻe teʻeki ke tā haʻape ʻa Tēvita ʻi ha siasi. Teʻeki ke tā haʻape ʻa Tēvita ʻi ha fuʻu seminā pe ko ha konifelenisi. Hala fakalelei. Ko ʻene tā haʻape, ko ʻene tā haʻape pē kae worship mai pē ʻa e fanga sipi. Mē, mē, ʻai hangē ko ē ke tau tā, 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 mē, mē, haleluia, amen, amen. Kae mē, mē pē fanga sipi. ʻOku ke monūʻia koe, ke sai ʻaupito koe, ke tātā atu koe, ke haleluia mai ha niʻihi. Ko Tēvita ʻi he hala ʻatā. Ka ko ʻete sio ko ē ki he faitotonu ʻa Tēvita, pea fakatokangaʻi ʻe Tēvita neongo ʻoku nofo he tukuʻuta ka ko e fofonga ʻo Sihova ʻoku lava pē ia ʻo vakai. Ko e hā e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai, ko e feituʻu ʻoku ke ʻi ai. ʻOua naʻa ke teitei fakakaukau ko e ʻOtua ʻoku nofo pē ia ʻi kolo. ʻIkai, ko e ʻOtua ʻoku ʻi kolo, ko hono fofonga ʻoku ʻi ʻuta pē ia. Fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, mahuʻinga ʻaupito hoʻo faitotonu, hoʻo angatonu, mahuʻinga ʻaupito hoʻo talangofua. He ko e feituʻu ko ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua ʻi ai. Pea manatuʻi ko e ʻOtua ʻoku ne fai hoʻo hākeakiʻi. Pea ko e toʻo eni ʻa Tēvita pē mei ʻuta, ʻave ia. Koeʻuhi ko ʻene faitotonu, ʻoku ou manatuʻi pē taimi naʻe tā haʻape ʻa Tēvita. Pea naʻe fiu fakasio ha taha ke tā haʻape ko ē kia Saula. Ko Tēvita naʻe toʻo mai, ko ʻene hiki pē mei heʻene tā haʻape ki he fanga sipi, ʻo tā haʻape he palasi ki he tuʻi. Sio ange ā koe, tāmateʻi ʻe Tēvita ʻa e laione mo e pea, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻi ai. Ko ʻene tāmateʻi ko ē ʻa Kolaiate, ʻene tāmateʻi he mata ʻe lau mano. Sio ki heʻene faitotonu, ko hoʻo faitotonu ʻa he potu lilo, feituʻu ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha ia. ʻOku ke ʻā hake he pongipongi kotoa pē fai haʻo lotu mo hoʻo lau folofola. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ai. Ke ʻā hake pē ʻo tātā ho fuʻu kīpooti, ko koe tokotaha pē, ʻo fai hoʻo worship, mo huke hoto, ʻikai ke ʻi ai ha taha. Ka ko hoʻo faitotonu, ʻe ʻi ai ʻa e ʻaho ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo hākeakiʻi ai koe. Pea ko e fakamanatu ange ʻe Tēvita kia Solomone. Solomone, ʻoku ou kiʻi fakamanatu atu pē hota tupuʻanga, pea mo hota kamataʻanga. Kāinga, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau fakamanatu ki heʻetau fānau e kamataʻanga. ʻOku toki haʻu e fānau kuo ʻosi ʻa e pisinisi ko ia ʻa e ʻapi. Taumuʻa ke nau ʻilo hoʻo ʻalu poʻuli, foki poʻuli, mai hoʻo feilaulau. Nau toki ō mai nautolu ia ʻo kai siteiki, mo e hafu moa, mo e, ko e ʻaneafi ko e kiʻi kapa tuna pē, ko e kiʻi foʻi mā pē. ʻA e feilaulau e ʻaneafi, naʻe fakamanatu ange ʻe Tēvita kia Solomone. Ka ʻoku toe ō pē ʻa e fakamanatu ʻa Tēvita, ko e talaange ʻe Tēvita, Solomone, manatuʻi e ʻOtua. Ko au naʻa ku tupu ange ʻi Petelihema, he tukuʻuta. Pulipuli ʻaupito, pea hangē pē ko e lau ko ē ʻa ʻAna he uike kuo ʻosi, ʻi he tohi ʻa ʻUluaki Sāmiuela vahe hono 2, ʻene fakamālō ko ē ʻa ʻAna ki he ʻOtua pehē, kuo ke hiki au mei he tuʻunga veve, ʻo fakanofo fakataha mo e houʻeiki. Moʻoni ʻaupito ko e lea ia ʻa Tēvita. ʻE Solomone, naʻa ku ʻi he tukuʻuta pea naʻe hiki au mei ai. Hākeakiʻi au ʻe he ʻOtua ʻo hoko ko ia ko e tuʻi. ʻOku mahuʻinga ke manatu ko e tupuʻanga ke stay humble, ʻoua te ke hiki sio mo ke pōlepole. Ko hoʻo tangutu he palasi he ʻaho ni, ko e hiki koe ʻe he ʻOtua. Tuku ke u lea atu kiate koe, ko hoʻo tangutu he ʻaho ni he lakanga ʻoku ke ʻi ai. Tatau pē he lotu mo e siasi mo e fāmili. Ko e hiki koe ʻe he ʻOtua. He kapau naʻe ʻikai hiki koe ʻe he ʻOtua, mahalo ʻoku ke kei ʻi ai pē koe he tukuʻuta ko ē ʻo Petelihema. Kae fakafetaʻi ko e hākeakiʻi ʻe he ʻOtua kiate koe. ʻApiako, ʻapi ngāue, ko e siasi, ko e kiʻi kulupu ko ē ʻoku ke ʻi ai, ko e nima ʻo e ʻOtua pea ʻoua ʻe ngalo ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa hono ua, ko e fakamanatu ange ʻe Tēvita kia Solomone naʻe pani ia. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki naʻe haʻu ʻa Sāmiuela ʻo pani ʻa Tēvita ke hoko ko e tuʻi. Naʻe ʻikai ke fie tuʻi ʻa Tēvita ia, naʻe nofo ia ʻi ʻuta. ʻUluaki Sāmiuela 16, pea ʻalu atu ʻa e fekau ke haʻu. Pea siʻi haʻu pē kiʻi tamasiʻi ʻo tuʻu. Pea haʻu leva ʻa e palōfita ʻo lilingi ai ʻa e lolo. Ei, ko e fakanofo koe ʻe he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ke fakanofo ʻe koe koe. ʻOku ʻi ai e fuʻu taimi ʻe taha ia, ʻoku tafoki pē ha niʻihi ʻo fakanofo pē ʻe nautolu ʻa nautolu. Ē, mavahe atu e kiʻi ngāue. Pea ʻeke atu ko hai faifekau ko ia. Pea fakanofo pē ʻe ia, pea ko ia pē ʻoku palesiteni, pea ko ia pē ʻoku maʻu kātoa pē meʻa kātoa ia. Ei, ʻoange ki ha tokotaha kehe ke ne hanga ʻo fakanofo koe. Pea naʻe fili ia ʻe he ʻOtua. Ko e fili ʻe he ʻOtua ia ʻa Tēvita. Pea lilingi ai ʻa e lolo, naʻe ʻikai ke fie tuʻi ʻa Tēvita ia. Ka ko e fili ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakamanatu ʻa Tēvita kia Solomone, naʻe pani ia. ʻOku tau fiemaʻu ʻaupito ʻa e pani, ʻa e anointing. Ko e pani, ko e meʻa ʻoku ne ngaohi ha taha ke kehe ʻaupito mei he toenga. ʻOku hiva pē tokotaha kotoa ia, ka ʻoku makehe pē tokotaha ia ʻi he pani ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tō atu, meʻa ko e fuʻu hiva motuʻa pē ia, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e pani. ʻOku malanga e tokotaha kotoa pē he folofola, ko e fuʻu tohi ia ko ē kuo pāhia hono malangaʻi. Pea ʻoku malanga e siasi kotoa pē, mo e faifekau kotoa pē, ʻaneafi naʻa tau malanga Sāpate, siasi ʻe fiha ʻoku malangaʻi pē. ʻOku makehe pē tokotaha ʻoku malanga ʻi he pani, ʻa e anointing. ʻOku mahuʻinga ʻoku tau fiemaʻu e anointing, ʻa e pani ʻa e Laumālie ko ia ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata pē ko e hākeakiʻi naʻe fai ʻe he ʻOtua, ka naʻe toe ʻi ai pea mo e pani ʻa e Laumālie. Pea ko e fakamanatu ʻa Tēvita kia Solomone, ko e hākeakiʻi, ko e fai ʻe he ʻOtua, ko e pani, ko e haʻu ʻa Sāmiuela, ko e fekau ʻe he ʻOtua, ke ke ʻalu ʻo pani, pea toe haʻu pē mo e pani, pea mei he ʻOtua. ʻOku tau toe fiemaʻu e pani ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ne hanga ʻo ngaohi e meʻa ke kehe, ko e pani ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻUluaki Sāmiuela 16, naʻe pani ʻOtua ʻa Tēvita. ʻUluaki Sāmiuela 17, tāmateʻi ʻe Tēvita ʻa Kolaiate. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ke fehangahangai pea mo ia. ʻE toki ʻauha pē meʻa ko ē he taimi ʻo e pani ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Mahalo pē ko e hā Kolaiate mo saianiti, pe ko e hā ʻa e maka ʻoku fetau pea mo ia. ʻOku ke fiemaʻu ʻe koe e special anointing. Pea ʻoku maʻu kotoa meʻa ko ia ʻi he lolo, pea ko e pani ʻo e Laumālie ko ia ʻo e ʻOtua. Fakamanatu hono tolu ʻe Tēvita ki hono foha ko Solomone, ko e talēniti naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua kiate au, ke u hiva mo tā, ke langilangiʻia ai ʻa hono huafa. Moʻoni pē punake, Sīsū ke ke maʻu maʻu ʻeku meʻa kotoa, talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale pea mo e koloa. ʻIo, luva kotoa ki ai e moʻui, talēniti, meʻa kotoa. Talaange ʻe Tēvita, ko hoku talēniti, naʻa ku hiva mālie ʻaki ʻa Sihova. Tā haʻape pē, ko ʻeku hiva ko ia, ko Tēvita ko e tokotaha worshiper, ko e tokotaha hū moʻoni, ko e tohi Saame ko e lahi taha ia ko hono faʻu ia ʻe Tēvita ia. Pea ko e faʻu ʻe Tēvita e ngaahi hiva ko ia, mei he taimi naʻa ne nofo ai ʻi ʻuta, taimi tokotaha pea mo e ʻOtua. Talaange leva ʻe Tēvita kia Solomone, ko e talēniti ko eni ʻoku ou maʻu, ko e toe ʻomi pea mo ia ʻe he ʻOtua, ke u tā haʻape mo hiva, ke langilangiʻia ai e ʻOtua. Tuku ke u fakamanatu atu kiate koe, ko e talēniti ʻoku ke maʻu, naʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua ke ke tā haʻape mo ke hiva, ke langilangiʻia ai. Ko e pani ʻoku ke maʻu, ko e ʻomai mo ia ʻe he ʻOtua. Ko e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ʻa ia ko e fakamāʻopoʻopo ʻa Tēvita kia Solomone, Solomone, ʻoku ou fakamanatu atu ki hota tupuʻanga, ʻoua ʻe ngalo. Kuo ke hau, ko eni, ʻafē pē te u mate, pea ke hoko hake ki he taloni pea ke tuʻi. Pea ʻoua naʻa ngalo ʻiate koe ʻa Petelihema, feituʻu naʻa ta kamata ko ia mei ai. Toe fakamanatu atu kiate koe, manatuʻi e ʻOtua. ʻOua ʻe ngalo e ʻOtua. ʻI ai e taimi ʻoku tau manatuʻi pē ʻa e ʻOtua heʻetau masiva, ko hoʻo tuʻumālie pē, kuo ngalo e ʻOtua. Kuo foki e tokolahi pē mei he ʻOtua. Kuo ngalo e ʻOtua ē. Ko e kei ʻova, manatuʻi e ʻOtua. Ko hoʻo pepa nofofonua pē kuo ngalo e ʻOtua. Fakamanatu ʻe Tēvita kimuʻa ke mate heʻene lea tuku. Solomone, manatu ki ho tupuʻanga. Pea te u toe fakamanatu atu pē kiate koe, manatu ki ho tupuʻanga, manatuʻi e ʻOtua. Foki hoʻo manatu ki Tonga, ki heʻetau kamataʻanga, ko e kiʻi lalo ʻakau naʻa tau tupu hake ai ʻi motu. Fai hotau fakamohe ʻi ʻulu, pea fai hono akonekina kitautolu heʻetau tamai mo ʻetau faʻē, pea akonekina kitautolu ki he lotu, pea akonekina kitautolu ki he ngāue mo e tokanga. Pea hanga ʻe heʻetau talaifale naʻe fai kiate kitautolu. ʻOku ou toe fakamanatu atu, manatu ki hotau tupuʻanga. Pea ko e hā e meʻa ʻe fakaʻosi ki ai ʻe Tēvita he ʻaho ni? Solomone, manatuʻi ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua naʻa ne fai hoku hākeakiʻi mei he tuʻa ʻuta ʻo Petelihema. Ko e ʻOtua naʻa ne pani au. Ko e ʻOtua naʻa ne ʻomai kiate au e talēniti ke u tā ʻaki ʻa e hiva. Pea tukuange ʻa e ʻOtua ko e senitā ia ʻo ʻetau manatu he meʻa kuo ne fai maʻa kitautolu. Ke tau lotu. ʻE Tamai, ʻoku ou lotu ia ki he ʻAfiona ke tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē. ʻOku ou lotu ia ke pehē ʻa e pani ho Laumālie. ʻOku ou lotu ia ke tuku ke mau manatu. ʻIkai ngata pē ʻemau manatu ki heʻemau fanga tamai, fanga kui naʻa nau akonekina kimautolu ʻi motu he kuohili. Ka mau manatuʻi pē ʻa e ʻAfiona. ʻOua naʻa mau haʻu pea kui. Ko koe naʻa ke fai homau hākeakiʻi. Ko koe naʻa ke fai homau pani. Pea ko e talēniti ʻoku mau maʻu, ko e ʻomi pē mei he ʻAfiona. Pea ʻoku ou lotu kiate koe ke tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.